Oi, me a ungil el di ta sils el mei er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el tokubets el program er a Kausisechakl. E a uchei er a ki mo omuchel, ak di lmuut el chaiamar a Kambes a dirrek el kora ngar er ngii a chelsengul me ng mlo diak el mei er chelechang me ng sel bo lemededaes, e sel mei el sandei a bo lsebechel e mei e soiseb. El chelecha el di ta sils e ng betok a ikel bebil er a tekoi er a kabelment er a Belau el kired el lak bo de kora olecholt a uldesued er ngii me te cherrenges. Di uchei er a debo er isei e kureng a suliu el teru el mo sebechemiu el kuk de mei me de olecholt a uldesued er a ikel meklou a belkul el tekoi er a kabelment er kid me a delengcheklir. Me kede mo omuchel me di ua ikel mla mo mei kak, me a kudersii a Olkiong el eko er kau a Ngirmang. Me ng kora master, te bo lemerek el bo er ngka el rubak e me ngak e te kora dedu er a ta el sikang. Ungil dodesong me ungil sils el mo er a rechad el kuk mlo sebeched el dmak er chelechang. E ngak er a chelecha el sils e ak kuk melatk el uasei ng ngar er ngii a kmal meklou a ultutelel el tekoi el ngar er a mla duubech er a Belau me a mo duubech er a Belau el kuk soak el mo ousbech a sesei el taem el mo osmaod e kuk otobed a uldasu el lak rrenges me a uldesuek el kirel. Me a kot e sel mla er ngii er elii el ikel mesisiich el boes er a Merikel el ngar er a bebul a Torakel. E mlo ngar er a teblo el skoki el ikel siuandorir a Merikel el mlo kmeed er a Ngeaur. E merekong e mlo er sel ulebongel er a skojo er a Ngeaur er a mo dula a diluches e omoes er a eanged el omoes a ikel el dosen drone, a ikel skoki el mekekerei el skoki el diak a rechad el ngar er a chelsel el ulsebek el mo er a 5 el mail e te ngar er a Ngeaur el omoes. Se mle skeng er a teletelel a mekemad el uasei a lsekum a rechad er a Sina me a rechad er a Russia me a rechad er a North Korea a me melub er a Belau el olsebek a ikeikid me a lechub e te olsebek a meklou el skoki el sebechir el di ngar er a Ngeaur e duub. Di kmal ongasireng el tekoi el ng ngar er ngii a chad el mlo sebechel el nguu a siasing er ngii sel lobuu a ikel, a mle edei el taem el lobuu a ikel boes. A ikel ngar er a ikel dosen battery el meklou el kora boes el ngar er a bebul a Torakel, kora mekiis a medal e merekong. Sel domes a ikel mekemad er a Ukraine el ngar er ngii, e omoes a rua skoki me a ikel kuk omoes a duub er a mera el ngar er a eanged el me soiseb er a beluu. Me ng seikid a tirke el rokui el mla mesa sel ngar er a video el mle send er ngii, ngike el Ngiluu er a Ngeaur. Kede di kumes er ngii el mla er sel Oreomel, e mla er ngii e dimlak bo lecholt me dimlak domes a ikel Torakel el oltak a ikeikid el omoes, e ng di kede mesa sel a letobed a sel el ikal di se, tela el bio e ngii a obuu. E seikid a rengum seikid a lobuu e se kla 2, 3 seconds e ng obuu, a rengum seikid e ngii a mla mo osiik seikid el drone. A lechub e ng diak el ko seikid sel break me a lechub sel retel a sound. Ng seikid me se, le ng kmal bekerut, me sel berk e seikid a obuu e ng di ngii a mo subechir sel klalo el mo omoes er ngii. Me ng kora aika se er a ulebongel a delongelel a Merikel me a Belau er a compact a tekoi er a Krusol Daul er a 1991 el mo 92. E ua tia kid el teletael a dimlak lebeketakl el uasei kid a uldasu a chutem me a daob a debed me a eolt er kid el mo er a Merikel el kirel a eotelel a Merikel me a eotelel Belau. Ng di, dimlak sel taem e ng dimlak dodengei el uasei ng bo er ngii a ua tia kid el mei, le ng dimlak sel taem e ng dimlak a drone e diak a ua ika kid el boes. Me ng kora meringel sel domes er ngii a le ng dirrek el betok el chad a elii el mei er chelechang, e te mla remenges sel tiang, e ng di ng to ua el mei er ngak el uasei ng kora el chad a dimlak dekengei er tia kid el mo sebechel el uchul e a rechad er a Russia me a rechad er a Sina me a lechub e te chad er a Korea me a North Korea me a cherreuel a Merikel a kuk mei me kemad er kid. Ng di mla mo too late, mla mo meoud. Kemam el kuk mle ngodech a uldesuam er a compact a dimlak el menga uldesuam, me tirke el uldubech er ngii el ua rubak er a idung me a rubak a mlo menga uldesuir. Ng di kede mla kongei el mesterir tia el klisiich a chad er a Merikel, sel lebo dongu er a mekemad er tir el mei er a beluad, e skeng el ua chelechang. Ng di kede oureng el uasei lak bo el uchul e de metemall e kid tia el ulemes er kid a ongeru el mekemad, el uase a uchul me a Belau a mle temall, e kede milil a ta me a beluad a mle dub, mle temall er a mekemad el diak el mekemad er kid, a rechad a Siabal a ngiltii a soldau er tir me a dongu er a mekemad er tir me soiseb. Ng omes er ngii, kede soal el tekoi, ng di kede kired el di mo ua luk e di ko kongei er ngii. Ng diak, ng klou a belkul tekoi le ng a kumdasu a ng dimlak a, ng diak a chad el kldmokl el uase te take over er kid. Le kmo a kurrenges er a cheldecheduch a elii er a, a elii ng ulemuchel a resoldau er a Merikel el take over a skojo er kid. Tirke el chad el rokui el oureor er a skojo a mo er a eungel a soldau er a Merikel. Uaisei. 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 Oi. Me ng a kumdasu ng dimlak a, diak a kmal ungil el, diak a ungil tekoi el mo er a beluulechad el rokir. Le Merikel a try el protect er a democracy er a beluulechad, me sei kuk ta er a subject. A bai issue er kid a ng dimlak a chad el kmal smodii el uase tirka el mei a lsekum te mla ourensiu, e a skojo er kid a mo skojo er tir. Me a skojo er ngak a mo skojo er tir. Aike el bebil er a tekoi a ng diak a klou a medengei er kid me ng kumes er a betok el chad e ng ngar er a rengrir me ng betok a tekoi el lolekoi el diak el sal olab a ungil information. Le ng diak a ungil information el mo er a rechad er a beluu. Sei a kora bring it up er tia kid el training er a soldau le ng A ta dirrek el kede mo er a ta tekoi el se er a rengar tia kid el omesaod er a compact. E ngar er ngii a ngak a ta er a kmal ngilai a betok el tekoi el mo lmuut a rubekuk me a se ngak a mes. A kemiu a mo somiu el kmal di omtok a tekoi, di metiit a tekoi, di ngak me a concern. Ng diak, ng kired el mo medengei el a ta er a klebesei er kid sel duubech aika, kede mo medengei el uase tia dulsaod er ngii e ngera miltib er kid el tiang. Me chelechang me a lak, kora kede mo meklou el chad me a mo, a di temed a mera el mei me kede mo, a di tang e rurrak e kede kuk mo dibus me a mo diak a ultutelel a ua ika, ng di ngeleked a mo ungil, ng di ikel tekoi el uaseng chelechang, kid a di mla rullid el mo, rullid er a rechad er a Sina me a rechad er a Russia, me a rechad er a North Korea. E kid a diak kudengei el uase a Merikel a kuk di mesisiich er chelechang. Ng di te mla otebedii a ochur me aika el uase, ng di sel side er a Sina a bita er a Merikel. E kid a kmeed er a Sina. Kid a betok el chad a ulechell er a Sina me a rechad er a Sina me a bebil er a siukang er kid a osisiu. Me ng kmeed er kid me aika sel bo el uaisei kid e ng bechad obengkel a Merikel a cheroel a Sina e mo er ngii a mekemad e kede mekerang. Ng diak, ng aika el molekoi a kmal kirel concern er a rechad. Le ng diak lodengei a betok el isei. Ng di ngak a ko a diak a sal soak el mesaod er tia el tekoi er a klesoldau. Le ng diak a chad er a llach, e ak di medengei el kirel a language er a constitution. Me ng bai ungil a omkong mla mo merek el tekoi me ng diak dolekoi er ngii, ng di se er a president, oi, a president el mengesaol a bo dodengei el uasei, le ngak a ng diak kudengei, kemiu kom mle medengei, ng di se er a krenges el uasei ng mla invite er a soldau el mei. E ng kora dimlak sal mesaod a meaning er sel tekoi. Le ng kid a ngar er a constitution er kid a mle uasei ng diak el sebeched el allow a tekoi er a nuclear el melebei er a Belau. Se ng uaisei, ng diak. Diak di nuclear, harmful substance, meaning ngii di el omekodall el dokungas me a dongas. A dimlak el soad, le ng soad a budech el tekoi. Me a dimlak el soad el kede milsa situation er a Bikini er a lemetemall el kirel aika el tekoi. El dirrek el omomes aike el film er a Bikini, ng ua a rechad er a Merikel a lekot el mong e te milengedecheduch el uasei me moluk le kim experiment aika el tekoi er a nuclear, le ng mo uchul a peace er a beluulechad. Uchul a beluulechad, uaisei. Me aki olengit me ng kengei er tia el tekoi, me kim evacuate er kemiu el mo er a Bikini actually, me aike el surrounding el kekerei el beluu er sei, e merekong e kim test aika el klalo. E dilu el uasei aki kmal mla secure er a area, me ng diak a bo mtemall er ngii. Ng di se er a lobus el sel kmal mle last el klou el dub, e a act of God. Ng tekoi er a eolt a uchul e ng mle shift a direction er a omerolel a eolt. Me ng mlo er aike el beluu el tirke el chad a ngar er ngii. Me sei kid el chad er a Merikel me a bebil er a rechad el omtok er tia el tekoi a mlo melekoi el uasei, tekoi a mlo ousbech er a rechad er a iungs el guinea pig er a test el uasei ikang ng ua ngera a klisichel a lebo er a rechad. Le ng, me a rechad a mo diak lomechell, me a rechad a di mlo mechut a bedengir, me a rirebet a chuir a terdil me a mengur a lolim e ng dirrek el mekngit. Me a ketat a mlo diak longang. Me a rengalek el mechell diak a chimorir. Uaisei. Me ng aika el tekoi a sebechel el dubech. A di kulekoi er ngii a mlo uasei, a kumdasu e a klungel tia el tekoi, e ngak a melekoi el uasei ng diak chad er a llach me ng diak kudengei. Ng di a chad el chad er a, mo dulii a ngklel a Johnson Toribiong le ng dirrek el mirruul er a constitution el mle president er ngii. Me ng ungil bo el chedered el uasei aikang kid ke mla tomellii a constitution e ng diak. Er aika kid el dongu el mla lengai er ngii. Le sel kumdasu e ng kirel chuiuii sel amendment el mle allow er a resoldau me te olab aika el klalo el me tmuu er a Belau a tuobed. E sel omekedong a se ng transit. Transit, transit. Oi, sei kid a di kirel ngar er ngii. Ng di kumdasu e sel amendment a di kmo el uasei, tia el amendment a kmal di melutk el kirel a tekoi er a compact. Se me ng mo sebeched el nguu a compact e osisiu el taem e kede ousbech er a constitution. Me ng di kmo el uasei ng allowed aika el tekoi el me tmuu e tuobed el okiu a transit. Sei kid el term. Ng di ng diak el sebechir el temelemolem, me ng diak el sebechir el store. Me a lechub e te dispose a waste er ngii er a Belau. Me a lechub e te melai a warehouse el ngar er a kib er tiang. Me a lechub e te operate, te ousbech er a chelsel Belau. Sei kid a kumdasu e ng ngar er ngii sel amendment, dirrek el kmo el uasei, tia el amendment a kmal di ngar er ngii sel loureor er tia el compact. E sel mekimd a temel, e ng diak el sebechel tia el bo lousbech er ngii a ngodech el beluu el uasei kom mla allow er ngii me a sebecham el mei. Ng kmal di limited el mo er isei. A uchul me a rechad er a Belau a mlo sebechir el kongei er ngii me kede mlo er a 50 plus 1, mlo diak el 75% e te mei er tiang. Me ng, a kumdasu e a rechad er a Belau a kirir el mo medengei el uasei, ng kmal ngerang a ngar er ngii er tiang. Le sel molekoi er ngii el tekoi el uasei kede mla invite a mekemad er aika el dubech er aika el bebil er a beluu el mei a mera el ng uaisei, le tia kid a North Korea el dirk mlo merek el threaten er a Merikel el kmo sei a ki sebecham el mo osiasebal er a Belau. E a next e a ki rullii a dubech el sebechel el eko er a Merikel, e sebechel el mo er a Guam. Me a kumdasu a next el announcement e te uasei me a Belau a ki mo osisiu el eko el mla mo er ngii. Uaisei, uaisei. Le ng dirrek el uchul me ng kede mla ta ongeru el mekemad a rechad er a Siabal el mle er tiang. Uaisei, uaisei. Mle uchul e kede invite er tir. Me ng a kumdasu e ng kmal ungil a bo lebleketakl el mo er a rechad er a Belau, me at least a de medubech e dodengei el uasei. Ng mla er ker, kede mla er ker, me ng ngerang. Uaisei. Le ng ngai tiang a ngar er ngii a dirrek el klungiolel el obengkel tekoi er a udoud, tekoi er a economy. Sei kid a ngar er ngii er a president el uasei, ng soak a resoldau el mei le ng mo ungil er a economy er a Belau. Sei kid a telkib el diak el sal kumerang er ngii el tekoi er a diak el ngerang. Oi, alta ng mo meseked a resoldau me ng mo betok el udoud a lechoi, me a business a mo ungil el mo er a te me a ngerang. Ng di sel lemengimet, e kede back to square one. Sei, oi, me a uchul a kuk uasei, ng ngar er ngii a klungiolel temporary el di uai a mekemad el di mo er ngii e kuk mo diak. Ng di tiang a dirrek el mla mo kbekudel el ng, oi, tia el Belau el kmal kekerei el beluu a lorebetii a chimo er a ikel ker er ngii e kele bo lak el sebeched el kiei er tia me lmuut er kid el mo er a California. Ng ngar er a mong e ng dimlak a bo kungas e kemiu a mlo kiei er a Ngerdobotar. Uaisei, o. E le ng diak a kuk tiang. Ng diak a di kulekoi er ngii e, io, e le sei. Le bo el aware a rechad er a beluu er a klemerang el tekoi. Le ng a uchul ak melekoi el uaisei, tia el invite er a soldau el mei, e ak ulemes a ikel conference er kemiu e Moses er a Ngerulmud er a loker a bebil er a rechad er a news, kumdasu e ng Salvador el uase, tia el kora kmal mla mo betok a rechad el me visit el soldau me a ngar er ngii a, ngar er ngii. E aika kid a mle answer er a president me a vice president, including er ngka el beches el kirel el oungerachel er a security el Belau, el uasei, ng diak, aikang a di ua exercise, aika kid el dimlak ngar er ngii er a ngar er a mong. Ng diak a kmal ngodech er ngii. E tia kid el diak el uaisei. A last el dub el ulebuu er a Belau, a 1945. E di sebechel a sel dub el obubu er a se dub, se diak lak el dub, se dub. Ng di ng kuk dimlak el bedul Belau, kuk mla er a Belau bedul a Ngeaur. Ng di ke dub, aike el mle kmeed el okedei, ng kau el dub el mla er a Ngeaur el kai tebetobed el mse, e kid a rechad er a Belau a kid mo understand er sei. A ta er a tekoi el dirrek el kmal kirel a rechad el mo medengelii, me kede dirrek el mo meduch, me kede meduch er tirka el chad el mei, a rechad er a Merikel soldau. A tia el transport, aika el klalo el okiu tia el chelsel a beluu el mo er a Aikojo. Le se er a kot el ngar er a Irrai, ng dimlak kudengei a kurael el mei, aika el torang a meklou el torang a soal mo meseked er a rael. E merekong e tir a dirrek el meruul er a construction sei. E aike, ng dirrek el Guam a dirrek el mlo er ngii a rrodech er ngii er se er a lebo el dul me te move er tirke el soldau el ngar er a Okinawan Marines el mo er a Guam. E ng mlo er ngii a program er tir el uasei a ki remuul a rael me aike el rokui. A rechad er a Guam a dirrek el mlo melekoi el uasei kom remuul a rael, diak el bo lokiu a chelsel tia el mats el kom okiu a resort el meliuekl el mo, ng di diak el bo le tia el merael er a delongelel. El bo er ngii a accident er a rael me te kmal, el aikei ng mekesakl e ng problem er kid. Me a kumdasu e a rechad er a Belau a kmal kirir el mo medengei el kmal kirel. Bai ungil a dodengei er a lak dodengei, kede bai mo charoro e mo er ngii a uldikel. E a bo dodengei e kede kuk mengiil a luk el kmo se a merreder er kid a mla kmo el uaisei. E ngar er ngii a omesodel el kirir el uasei ng ungil er kid. Me ng kuk bo dodengelii sei kid. E dirrek el chad er a Merikel bo lodengei el mo tirkang a beluu, a ki meruul, a ki moruul, e ng di a ki take care er tir, me a ki mo rael, e ng di kuk ungil besrir. Le ng tia el bo loruul er ngii a rechad er a Merikel el mer kid, a ngar er a compact a di uasei te mo protect er kid. Ng dimlak, ng diak a ngar er a chelsel a compact el uasei kid a mo protect er a beluulechad el rokir. A da se ng uaisei Moses. Sei kid. E le tiang a ulemetemeruul er ngii, a Sina me a Taiwan me a India me aike el beluu, me a Philippine, aike a ulemetemeruul er tia el tekoi, a klou el tekoi el diak di tekoi er a Belau. Me kid a ua dolengit er a beluad me a klengar er kid el mo er aika kid el beluu. Le chelechang el ta, aike el omelechang er a Belau a ulemetomellechang, mo sebechir el omos aike el mo er a Siabal me a mo er a Taiwan. Mo sei, mo sei ker me ker. Mo sei, me la a Taiwan a ulemetongeseu er kid el dirrek el mla mo bereked a chad er a Merikel a tia kid a lebekikl er ngii. A kurrenges a CNN e kuk te kmo el oker er a Biden el uasei, kau ko mekerang el lsekum a rechad er a Sina a mo er a Taiwan, ng uasei, aki mo rescue er tir. Me tia kid a ulsiseb er tia el klou el tekoi. Me ng kired el kuk ocholt aike el ngeliuled el soad el melai er tia el beluad a kmal kekerei. Ak di menguiu er a news er a Pacific. Tia el chad er a Pacific, tirka a meeting, tia el chad er a New Zealand, me a chad er a Australia, el alta, tia klou el tekoi er a beluulechad. E te ngar er ngii a rechad er a news el uasei, tia problem er ngii a problem er a Merikel, el chilitii el mla mo okedei el rak. Dimlak lomdasu el uasei kid a mo kmo ngerang er tia el beluulechad el rokir. Me a sel ngar er bab el envoy er a government er a Merikel a mlo, a mo er a Marshall er a next week. Te mla mo omes er kid el Sina a dirrek el kuk mla ta mo oil e merael el bedul a bitang. Oi. A Solomons me a Vanuatu. Sel mle kora osenged er a okedei el rak er a mla me mo bla dekaititang er ngii el uasei, kede mo sebechel a soldau er a Merikel el protect er a cherrouid, a cherrouid el mei. A kuk ngodech er tia el ngar er ngii er chelechang, le ngak a kumdasu e tia el ngar er ngii er chelechang a omtechei er a government er a Merikel el okoad, me a lebo er ngii a mekemad e ngka a lebo er ngii a mekemad er a Merikel. Uaisei, uaisei. Mo er ngii a mekemad er kid. Uaisei. Kede di nguu el mer isei, e kau me kuk te bo er a, ngar er ngii a subject er kau er a. Oi, ngak a subject er ngak a kirel a tekoi er a government, e ng di diak el tekoi er a compact, me a lechub e ng tekoi er a mekemad. Ak menguiu aika el simbung e Moses e kemiu a meluches aika el article. E dirrek el orrenges er kau Joel el mla mo, ng diak kudengei el uasei, ke di oderuchel el ke mla mo ta er a meruul a agenda er a rubekul Belau me a lechub e ng tia el ongdibel. A oderuchel. Me ng diak kudengei, ng di ak melekoi er tia el tekoi el uasei ngak a kmal support er a cheldecheduch. Le ng diak support er ngii le ng aike el bo lolekoi. Ak melekoi er a kumdasu a uchelel me chelechang, ak ngar tia el sio, ak kmal di melekoi el uasei, bom involve er a government er kau, a rokui el chad. Me ng, I hope e tiang a kuk mo rullii a Council of Chiefs, me ng te mo locha uldesuir el kirel a government er kid el uai a remechas. Ng kuk ta er a uldasu. A bai kulekoi er ngii er chelechang a sei, kemiu el mekekerei el chad, tirka kid el ngar tia el ua ngak, me tirka a Bruce, me tirka el mekekerei el chad el kuk tia el ngar er a Rubak. Kuk bo moruul a cheldebechel er kemiu, e bo mdu uldesuiu, e tia mo, kemiu a mo kiei er tia el future. E uaisei e ngak me a Ngirmang a ki mekekerei el chad e, o, uldesuam me a merenges. O, e kemam, o, uaisei, o. E ke kurrenges er tia e te di lmuk, e a kumdasu e ng kirir el otobed a uldesuir. Le ng diak kumerang aike el tekoi el uasei, meruul a cellphone el mo mekull el mo ngerang. Ak kmal uasei, tiang a diak el kora dolech el merael mei el diak a sebechem el stop er ngii. Ng bai mo suub, to live with it, e lak mtry el cut aika el tekoi. E a kurrenges a lebil a remechetes, kom lak me aika el mei me a uchul me a rechad a di delengerenger er ngii. Tiang a delengerenger a di merael mei. A beluu er a Merikel me ng uaisei el ngar er ngii a problem. Ng kired, ng di ua ngak el metitur el ousbech er a cellphone er ngak el meruul a betok el tekoi, order a klalo e mekerang, search, ak di mla mo medengei a sesei el uasei a tutau a obetir tiang, e ng meskau a weather, meskau a temperature, meskau a news er a beluulechad. Aike kid a sebechek el ousbech. E a ngelekek a sei, kau a lsoam el mo medengei el uasei, kau mekerang, omkuk a ngerang e ke di metir e ng subedau. A kuk, ke di Google er ngii. Uaisei, ak metitur sei. Me ak kmal encourage er tia el tekoi, tia kid a point el kulekoi er ngii el uasei, ke lmuut el encourage er a rechad me le bo lsiseb er a government el mo melekoi. Le omko kede mle betok el chad el medengelii a tia el kulekoi er ngii, e ng ngar er ngii a uldesuir a rechad el ngar er ngii. E se er a dekot el mo medengei el uasei, a resoldau a mermang, a president a mla invite er tir, e ng ngar er ngii a blo dodu el kirel a kumdasu. Mlo er ngii a rechad el uasei, ei, kmal tia kelel, bo er ngii a problem er kid, me bo dosaod er ngii. E kid sel kumes er kid a uchul ak mla sei, de bo er ngii a cheldecheduch el mo ungil. E ng diak kulekoi el uasei ke di cheldecheduch el kaititekangel. Bo mchedecheduch el orrenges, kuk mlengesii a chad el mo merek e mo mengedecheduch. Tia kumes er ngii kede mla mo kora compete er a. Ng soal mo er ngii a rodech er ngii sel kumes er a speaker me a president el mo soal a cheldecheduch e ng kmal mlo mekngit a renguk er sel kuasei. Tirka el sekum te uaisei el diak el bo er a uldesuir el ngar er ngii a tekoi er a Merikel e Moses e ke medengelii el uasei, we can agree to disagree. Kede sebeched el mengull a uldesuem, me kau kuk mengull a uldesuek, but we still have a common goal el kired el mo er ngii el terung. Kede osiik a cheldul e ng mo sebechir. Even though e ng ngar er ngii a disagreement er kid, we must solve that problem. Sei kid a kumdasu e kede ousbech er ngii. Le a kurrenges er a direction er tia el moruul er ngii el tekoi, Joel, e diak el soak el melekoi er ngii le ng dirkak kisa el dubech, e kisa agenda me a lechub e ng ngerang. E ng kora diak el kirel sei kid. Ng diak losaod el uasei. Le kuk uldesuek aike kid el bla kdu el uasei, a meklou el tekoi el ua aika kid el tekoi er a soldau, me a tekoi er a environment, me a marine sanctuary, me a ngerang. A kirel el menga uldesuir a rechad er a uchei er a de commit er a beluu er a Belau el mo er ngii. Le ng a kumes e ng aika el bla deruul a, kede mla commit er kid er a olbiungel er a buai, e merekong e mei e uasei kid a kired el meruul tiang. Me ng mo honor er a rechedad el diak a ududed, me kede dirrek el bekikl a bo lak el meskid a udoud, me kede kongei er a mekngit er kid, me ng dirk ngar er a melengel e kede uasei merekong, merekong tia, diak el mera el tekoi. Le uchul me ng uaisei e ng dimlak el mlo mekdubech er a rechad. A kulekoi er ngii a sei, sel olsorir a doruul er a tekoi, e te me a rullii e me oker kid kuk. E sel kuk bo el kirir el kirel el mengoit a udoud el meruul a budget el ngerang, e ng diak a dekerioll, te di ngmai el chemoit el mo merek. Ochoi, me ak uase bo de cheldecheduch el otirkeklii a soad a rechad er a Belau el dul merredeled el tia kid a direction. For instance, a lsekum kede mla declare el uase kid a independent el beluu, e lak el bo el interview er a president er kid el dul uase kemam a rechad er a Belau a diak el sebecham el independent. Le ng kuk uldesuel, a uldesuel a se kid a sebechem. Ng di ng chelecha bo de announce sel tekoi e ng mo meringel a de implement er tia el tekoi er a independent. Ma tekoi er a nuclear me ng uaisei, e aika kid el meklou el tekoi a kumdasu e ng chetituok el diak el kired. Chelecha kurrenges er a hearing er a Senate er a supplemental budget, e ng me tuobed a issue er a PPUC. E melekoi e ng mo er ngii a debate er ngii el kurrenges e te ngar er ngii a problem el ng diak el sorir el kongei er tia el sel kuk bla lekenger er ngii a PPUC. Le ng dimlak el bo lodengelii e te rullii. Ng sei kid a kulekoi er ngii el cheldecheduch el uase, ongkong mo er ngii a ungil cheldecheduch, e ng locha telkib el minimize aika kid el differences er kid. Me tia el tekoi er a marine sanctuary, me kid a sel mla cherodech er ngii el mei tia el Our Ocean Conference. Ak di nguu el mo sei e kmal di uldesuek, e ngak a kmal klungiaol el chad me a uldesuek a mla mo diak. Bai tirka el kekerei el chad a kmal di. Ka kuk mo tia uldesuek el kirel osisiu el subject e mo se sa el ngar er ngii. Diak, ngak a dirrek el, ak di orrenges ngka el rubak sel ta el de me tia kid el melekoi er a cheldecheduch, e ng meral tia kid a kmal kirel a cheldecheduch. E diak di el leaders er a Belau me a klou el oldebechel me a Olbiil er a Kelulau, a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a rubak me a tirke el kebliil me a telungalek me a ongalek, le ng dirrek el kede family el kid a medengei el rubak, se ng di ngeleked e di meringel er kid a cheldecheduch kid me tir me a bechid me ng eolt e te mla soiseb er a Belau el kumes er ngii e ng kmal klou a temellii. Le tia kid, ng mo oid a delongeled e kede mo kautok. Kemam a re Katolik a ngar er ngii a nglungucham el uasei, sel bo mteru, kom tedei el mo dmak e meluluuch, e a Rubak a obengkemiu. Me ng sel bo teru me tedei el ongalek, telungalek, kebliil me aika, ng kired el cheldecheduch, especially a remengetekled. A remengetekled a uchul me ak di blechoel el melekoi el uasei, a kumes er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, tia a kot el mesisiich el merreder er tia el beluu, te ua klisiich el omerellel a llach, omtebechel a klengar er kid el mo er a rechad, me a omerreder er a llach er a chutem el mo er a eanged. A kumes el tia, tia a ngeru el sekang el osaod a tekoi el mo llach e mo merek. Kumes e ng kirir el spend a taem el mesaod aika el kumes e ng a lak derellii tiang e kede metemall. Kmal operate tia el beluu, me a uchul a kumes sel cheldecheduch el merael mei er a Rubak, me a ungil tekoi. A le kirel, kirel a, especially a Rubak el tirka a dokull er tir er a rolel a klechad. Sel debo er a klechad er kid me a teleteled, e ng diak doltuu er a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a rua president. Kede ngar sei kid el teletelel a rechad er a Belau me a dedak me a doruul a tekoi el dmak. Me aike el kerebai er a klengar er kid er a irechar el mei. Tirke el ancestors er kid el mla er aika el iungs a mla mo tela el rak el ngar tia el mla kakoad e mla orurt a klengar er tir el mo smiik aika kid el kerebai er a klechad el doltirakl, me a uchetemel a klechad er kid, me a uchul kede ungil chad e mesisiich el chad. Aika kid a kumes er tia el dib er a Rubak, e ng kmal kirel mekedmokl. A di te uaisei kemiu el uase, telkib el ngar er ngii a klemedengei er ngak el kirel tia el mengid er a Rubak, le ak ulebengkel a Ibedul, aki mlengid er a Rubak er a Belau. E diak di Rubak er a Belau, me a klobak er a Micronesia. Ulemuchel er a 1998, sel kot el di mla er ngii a PCC. Ng kmal klou a ultutelel a Rubak a ua tia kid el ngetmokl er ngii, bo lsebechel el klobak er a Belau el rokui el diak di tirke el rubak el kuk ngar er a eungel me a lechub e te olab el mo er ngike el rubak el ngar er a beluu er a Belau. Aika el hamlet, el klobak er a hamlet, me a bek el state, bo lsebechel, me a lsekum kuk ngar er ngii a kora klekakerous me a klautok er a delongelir me aika, e ruul a betok el kingall me sebechir el mo dengchokl er ngii, el ngar er a cheldecheduch, lorreng, e se kuk lotobed a uldesuir, le kumes e kirel a diak di le ruk el klebesei. A kirel kuk rullii el oterekeklii el uase ng bek el rak e ngeru el taem el bo kldibel a Rubak, le sel debong e ng mo omolt a ikel uldasu el kirel a klechad er kid, me a telel a omeruul el ngar er ngii, e ke dirrek el mo medengei el uasei, ngera, ngar er ngii a ikel kuk metacherkesul, bo kuk mo dmak e e sumechokl. A lsekum ng diak de kasoes, e ng diak el sebeched. E a cheldecheduch, e ng diak el sebeched el mesmechokl. Me ak di nguu sei kid e ke kora ngar er a chelsel el bo er a idung ka, ka meskid. Ng diak a kot el soak el mo er sel tekoi er a cheldecheduch el soad er ngii ngka el Rubak el. A kumdasu e sel mal kot el klou a belkul. E sel kot el telemellel a diak de cheldecheduch, a kabelment er a Beliliou. Tirka el milengit el 15, 13. 15. 15 el chad er a Beliliou a mlo kldibel a diak el cheldecheduch, me te end up el mesaod er a kabelment er a Beliliou a kerrekeriil. E a bebil er tir a ongeteruich el buil, December er a last year. E chelechang e 6 el buil. Ng 6 el buil, diak a kabelment er a Beliliou, e tir a diak el sebechir el kmo ng mo ngerang, le ng diak a temel a cheldecheduch, me te ousbech er a chad er a llach el mo er a kerrekeriil me te kautoketok el mo E chelechang a kabelment er a Beliliou a mo ultuil er a kerrekeriil. Ng diak a, ng diak a ungil debate me a, le tirka di 15 el chad, tirka a lenguu me te mla settle. Le kede di osiik er a speaker, me a vice, me a floor leader, me a chairman er a, aika di simple el cheldecheduch a kumdasu er a sel teletael. Ng di sel diak a patience er tir el mo dengchokl, e osmerii a chesimer, e a cheldecheduch el di merekong el oterekeklii a soal a Beliliou. Ng mla mo personal er tir me ng di ta el rolel a omechar a chad er a llach me ng oikau el mo er a kerrekeriil e mesaod a ngodech el tekoi el diak el tekoi er a Beliliou, tekoi er a llach. Me sel ltobed a hangkets e ng dimlak a ta er sel hangkets el uase tia ungil er a Beliliou, me uase tia ungil er a llach. E a Beliliou a 6 months el kumdasu er ngii, ng diak a kabelment er ngii. Me a rechad er a Beliliou el rokui a mlo di lak mengiil er a uase. Sei a ua di mle comment er ngak el kirel sei kid. E kid sel debo er sel ikel a Rubak, me bai soak el kora ochotii sel agenda er a Rubak. Oh, okay. Me a kot e ak chemat er a tmekeil e ng aika a kmal kora el Beliliou el tekoi er a Belau. Me sel theme er a rubekul Belau er chelecha el rak, a uase a Belau a duoseb el Belau. Resilient Palau, Belau a duoseb el Belau. E sel kot el session el mo er ngii er a uriul er a, el open er a meeting a rubekul Belau, e rirellii el mo er sel kot el session, e a daer sel cheldecheduch a uase ng kerruul a duoseb el Belau. E se bo loked er ngii a Mudelong Salvador Tellames. Ngii a mo ua el facilitator er sei kid el, me de ta el sikam a tedobech el ngar sei kid el uase ng kerruul a duoseb el Belau. E ongingiil sei, kede mo er a sel session 2, e ng mo ngar er ngii a remerang, Santy Asanuma. Sebecheklel a kekeuii el lukel a klengar. Resilient environment. Sebecheklel a kekeuii el lukel a klengar. Aike a subject er a Rubak er chelecha el bo dodu. E sel mo mengongedei el session er a, e aika a ngar er ngii er a ongeru el ureor me a ongedei el ureor. Sel mo mengongedei el session a okedbechel a kekeuii e berrokel el kerruul. Resilient economy. Me ng A kumdasu e ng ngar er ngii a kora mla metibel er a klobak el uase tirke el rokui el telechull a dui el rubak. Me tirke el milsuub a tekoi er a klobak me a kusbech aika kid e Moses. Te ngar er ngii a Rekebekul me a Teleuechel el Dui. I see. Ng di ikel rokui el dui a lesiota er tir a tia el conference er a rubak. Ng mo sebeched el mei, e dirrek el chimo er a tekoi el kora kmal klirengesii, e soak el kora di mechisii el uase te mla mekengei a chesimer a rebetul a Belau er a klobak. Me ng mo sebechem el di omteleuechel el dui, mo omngeral el dui e omngar sel meeting. E ng sebechem el oldars e mengedecheduch e melekoi er a ikel soam. For example, a duoseb el Belau, a kid el rokui a kired el tobed a uldesued er ngii. E ngikel ua el bo lolekedek er tia el rokui el meeting, a former Ngiraked er a Irrai, Johnson Toribiong. Me aikang a kumdasu e ng di ngii a ngar er ngii sel diar er a Bolabei. Te di le rubak. Ng diak ng ua el kora mengkerengel a daob. Numen a maes, el bilsang a Nan Markii er a Bolabei me ng di, e dirrek el mla rubak er Belau, mla president, te kora mle esker er ngii me ngii a mo oldak er tia el rokir. E a, me ng tirke el mo ngar er tia el ureor el rokui a kot e, ngike el bdelul tia el Debechel, ngike el chief of staff er a rokui er Belau, Mary Enderman. E tirke el orrurt er tia el oldak a babier e mengedmokl er ngii el rokir a Olai, a former ambassador, ngike el ngelekel a Ngirmang, me a Olkeriil Kazuo, me a Kambes er a Kesolei. Tirke a uriul er tia el omesodel e te odektak el mo er a babier. Mo sebechel el mo er a record er a klobak, e ng ngar er ngii se kid el meeting el eru el klebesei. Me a kumdasu e ng cheldecheduch el, me a muchel el kuk tirke el chad el tir a omekerreu er a delengchekled me a klengar er kid er chelecha el mo er a ngar er a medad el rak, a mo olecholt a uldesuir e kirel aika kid el tekoi er a. Di chelechang, me ak medengei el uasei ng ngar er ngii a rechad el kuk ngar er a bitang a uasei, oi, kom kuk mecha meob er a ongeua el kabelment. Le ng uaisei, uaisei. Uaisei. A rokui el tekoi el doruul a blechoel a lak a cheldecheduch e metacherbesul. Uaisei. Me te ngar er ngii a rekuk melekoi er sel bitang, me tia el bitang me ke, le ng, se ng ngerang ngklel tekoi, Moses. A de blechoel uaisei, e kede otobedii a ungil answer. Uaisei. Sel de debate, de debate, de debate, e ng tuobed a ungil answer. Uaisei. Me ng ngar er ngii a tekoi el kim silubii. A tekoi me a diak a di dotobed. Le ng mo sebeched el kititii e otobedii a ungil. Se kid a kuk kora se kid el meeting e soal. A ulechobekul er a Rekerreang Saito a sei, a le ng, a beluu a kirel di omdodaob. Diak a, me a tilal lori me dotobed a bek. Dotobed a bek el tekoi. Ng di ka me kuker tia el question el, a kumdasu e ng diak a local ngar er ngii a uldesuir el kirel. Ngera sel kora expected end result er tia el cheldecheduch? A kumdasu e ng soal tia el cheldecheduch el bo lemerek e ngera ikel kora a sorir a lebla el bo lemekedmokl. El a ngak a mlo olsel kanalais a tekoi a kmiteklir el mo er isei el uasei. Oi, kede mo kaiueong e mekerang, e ng di, ngera me kede kaiueong, ngera sel soal. Kede kirel, kirel. El a se kid a uchul me ng ngar er ngii er a uldasu er a cheldecheduch el uasei tiang a mo er a record. E mo broadcast el live er a TV. Le ng alta ng diak a ngera el mo mekedmokl el mo er tia el kabelment, ng di mo betok a rechad el remenges a bebil er a uldasu. El uasei a rengelel a klobak, ngera mle uldesuel el kirel a beluu er a Belau er a tekoi er a kerruul, me a tekoi er a energy, me a tekoi er a health. Ngera kuk osengir tirke el diak a kangkei er tir tia el kabelment el cheldecheduch el orrenges er ngii. Se kid a, tia el cheldecheduch me ke rongesak, ngii di mrirengeseterir, ngak a omdasu e ngii di rirengeseterir a rubak. Le rechad el kirir el mengedmokl a llach, a kirir el mo medengei a uldesuir tirkang e tir a mo mengedmokl er a ungil el llach. Se kid a kora omdasu e se ng end result. Se diak ku, se kmal di uldesuek ngak. Okay, me ng diak a, oi, ng kmal di uldesuek, me ng diak a, sel mo cheldecheduch el uaisei, ak mo omdasu el uasei. Ng diak a mereched el solution er tirka el Council of Chiefs el kirel a ikel mondai er Belau er chelecha el taem. Alii, chelecha el taem e ng ngar er ngii a ikel liluches a Ngirmang, me ngak a medengei el lmuut el bebil. By the way, a ikel luluches a Ngirmang, a kumdasu e se a domuchel er tia el 2022 el year, e ak ngilai el mei me ak dilu el uasei, aikang ngera uldesuel a president el kirel aikang. Le chelecha el lsekum a president a diak loltuu aika el agenda er ngii me ng diak er a budget. A tekoi er a dengki, me a tekoi er a SS, me a tekoi er a pension, me a tekoi er a housing, me a ngerang. Tiang diak a lebo er a rellii el kirel aikei. Le chelecha tiang a generally. Ng di uldasu e merekong. Generally te uasei, mekerang a bo do omeob er a kekeui e berrokel el kerruul. Oi, e ng ngar er ngii a re panelist. Ngar er ngii a rechad el bla le invite er tir a de bo er a health. E ng ngar er ngii a Doctor Robert, Doctor Andres. Tirke kid el kuk melecholt a uldesuir el kirel aikei. Kede mo er a, me a rubak a mo olekoi er tir. Ngar er ngii a, kede mo er a tekoi er a kerruul. E kede mo melai er a rechad er a omenged. Tia el beches el tekoi er a omenged el bla lebedetebii el uase, ka mei me ochotii el uase se ng oureor. Me aika kid el bebil er a tekoi el mo medung. Mo di invite er a rechad el mei me te mo uase el corporation er a beluu er a Ngerchelong. Nice. Ka mei me a derederir el uase tiang a oureor. Alta ng aika kid el mekekerei el tekoi a er ngii. E ng mo sebeched el kuk maybe er a bdelud el uase kid a sebeched el di kid el mekeruul a beluad. Diak di dolengit e di doleng. Oi, se. Tirka er aika kid el mla mdu. Diak el mo ua ngodech er ngii a tirka el kuk mechas a bo lemerek el oumeeting e te rullii a resolution el mo er a Olbiil el uase aika kid a ungil a change. Se ng mo duubech el uase. Dirkak el me de kldmokl er a tia el meeting el kim ngar er ngii. E kemam a di facilitator. Ng di mo er a record. Aike el rokui el medung, me aike el rokui el panelist el mo er sei, me aike el rokui el tekoi el medung. Olai me a staff er a, me a Mary Ann, me a staff er a rokui a kudmokl el mo er a babier, e ng mo er a medal a Ibedul me a Reklai, me a rubekul Belau, tir a omdasu. Me a lsekum te kuk mle kldibel e omes er ngii el mle kora klou a belkul meeting tia el ngar er ngii a lengesuir el mo er a daitorio, e te advisor er a daitorio. Tirke el advisor er a daitorio, me te di nguu el odersii el mo er a president el uase, ka kuk mo omes aika. Diak a uchul a kuker sel question e Moses. Ng klou a belkul question. Ng mla mo uchul, e a election er a 2024, a debo olsebeched el ngar er ngii a bebil er a tekoi el bla derrenges er a uriul er tia el meeting. E ng sebeched el mo ask er a rechad el mo locha ngklir el remurt el mo er a obis er a president el uase ngera a vision er kau me a lechub e ng uldesuem el kirel aika. Le aika kid a mle missing er tia el mlo merek el sengkio. Ng dimlak a, tia el mlo merek el sengkio a kumdasu a rechad a di milngilt el okiu a udoud me a lechub e ng town hall ngar er a ngklel. Aike el mlo meklou el town hall a locha mlo ungil a tengel. Ng diak kudengei. Ng dimlak a, ua ia state er ngak el mlo ngar er ngii a kuker el uase ngera a vision er ngka el soal mo governor. E te kmo se ng diak, ng redil el mo meduch el oba ibil. Aika kid a kulekoi a Moses, ng diak mo cheruul. Aika kid a uchul a problem er kid a 20 years el uaisei e diak deruul el mo ungil. Le a chad el kau kotai el mo er a kingall a diak a vision el kirel aike. E le tia kid a uchul me ng mla klou a ultutelel a rubak e, me a meklou el chad a mo mes a tekoi el ng klemera el tekoi er a klechad. Ng diak di el kid beluulechad el rolel. Sel bo de meklou, e kede mla otobed a ngar er a okeuid el rak, ng okai el rak, ng oketiu el rak, el kiei er tia el beluulechad, me kede mla mes a ringel, e mla mes a klungiaol, e mla mes a betok el ikel tekoi me kede mla mo medengelii. A rengalek a lorael me te di oudik el kuk sorir el milil e mechesokl me aika el mo, e ng di kirel medengei el uasei a rubekud me a rukdemeled me a delad me a redemad a meduch er kid. Ng mo taem e a ta mo itut a bedengir me te bo er, e ng di diak el rirellii el uasei, o ng diak el sebechiu, kom titur a haruoui el taem titur a ousbech aikang, therefore ng kebelung. Me kede mo bleketakl, me a rengalek a mo medengei, me a rengalek a mo medengei. Me a lechub e kede ouchais er tir e kede mlo meduch er ngii. O, e mla mo medengei. Kede mla meduch el mo er sei, tia diak el. Me a uchul me ng klou a ultutelel a rubak, me tirka el meklou el chad el bo ledengchokl er chelechang, el orrenges aikang, el osaod er a betok el uldesuir el uasei, ng diak, tia kid a. E ia, me a betok el cheldecheduch, me a betok el klasoes, e ng ia mo terrekokl a llemalt, me a klemerang el tekoi, me a reng, a kltarreng, sei kid sel, el siokel, sekum ng diak el mekedmokl a ikel edei, forget it. Kede kautok. Ng diak a manut el tang, e dirrek el mlo dulii a ngklel a Johnson, e ng mo ngar er ngii a temel el kuk mo. A mesaod er tiang. A mesaod er tiang. A di kumdasu e ng kired el mo kerekikl er ngii me a lechub e ng kirir el mo medengei el uasei tia kid a ua ia el keren sel, el ua ia el limit el ceiling er a sebechir el mo er ngii me a diak, le ng diak el ngerang. A constitution er Belau a milengai er a rechad er Belau el rokui. Ng diak di el rubekul Belau. A rubekul Belau me a rechad el ngar er a kabelment er chelechang me kid me a remekekerei el chad me te mlo locha chimorir er ngii e kede rullii. Chelechang e a kumes e kede mla mo meruul a bebil er a tekoi el mo melemall er ngii. Me ng sei kid a kumdasu e ng kired el, a constitution er Belau a amend er ngii, ng ngar er ngii a provision er ngii el kmo uaisei. Me a lsekum ng mla mo mekngit e de amend er ngii, e lak di uaisei e dolemall er ngii. Sei kid, I hope, le ng chelecha tia el loruul er ngii a, ngar er ngii a kuk tekoi el kurrenges er a blil a belngel el uasei, a rubekul er a Belau a mo set er a direction er a government er a Belau a uchul me ng mla er ngii tia el meeting. Me ng diak kudengei el uasei, ngar er ngii a disagreement er tir me tia el present el constitution er chelechang, me a lechub e ng tia el omerellel a government er a Belau. Sei kid a kumdasu e ng locha kot el klou el important el issue el kirel mesaod er tia el tekoi. A uchul me ng ungil a government el dengar er a chelsel. Sebechir a rechad el di mo dengchokl e ng ua ngike el ousbech er tia el mo beluu, diak a chad el, diak a basis er ngii el tekoi. Me a bai kumdasu er ngii a sei. Chelecha te mengedmokl er ngii, sel ak di oba sel kuk di osengek er tia el rokui el tekoi el mo, tolekoi er ngak el mo, toldurech er ngak. Ng ua lolsisechakl er kid er a kuk klechibelau er kid a loumeeting. Me a remekekerei el chad er Belau a mo medengei el uasei, tirkang a di advisor. Ng di tia kid a teletelel a rechad er Belau el kuk le kaumeeting. Me ng mo sebeched el mesa moktek er tir. E mochu critic er ngii. Le ng kid a di medengei el rokui el uasei, bebil er aika el dui a tedobech a bitang, a tedobech a bitang. Me tirke kid el kuk diak el bo lengai a kingellir, a mla start el critic. O, te mla start el uasei, tirka a omriid er tia me a ngerang tia. Ka hal el lesal a kot el uchul el mo er a rsel. Le sel kisal kmal uasei ng diak bo le interfere er a government. A diak a chad er a government el olengit er ngii el bo le. Te reserve er a government me ng kuk ileakl, e tir a meruul er ngii el kmal di Belau me a klebelau er kid. Me a tekoi el mo medung me a ngerang a diak a, a rechad er a government a lsorir e te ngmai me a lak e ng diak. Le a role er a klobak er Belau a kmal di advisor el malt el mo er a daitorio. Ng di kumes er ngii el a ta er a kmal ungil el tekoi el mla duubech er tia kid a sel presence er a Maderangebuked a Tommy Remengesau. E mle president, e mle senator, e chelecha mla mo rubak el bla kldei el dui er a beluu, e ng ngar er ngii a rubak. A kumdasu sei kid el, sel experience er ngii a ikel bla lengai, me a ikel bla lruul, me a ikel bla bo lemeterob er ngii, me a ikel bla lekedmokl. A kumdasu ng exceptional chad el kuk, ngar er ngii sel sebechel kuk omes er chelecha el ungil, ker chelecha a statesman. Ngii tirke el elder statesman, el beluulechad el rokir el di kasiokol. Tirke me a rua Obama, me a rua Clinton, me a tirke el, ua tirke el mla leader er a rua France, me a England, kmal ngar tiang e, te ose, e ng duubech me te ngiluu a, a dirrek el mle chief er a Irrai, a Irrai, e mle chad er a kankan, e chad er a llach el soal el mo mengedecheduch el mo er tiang, me a kumes er ngii, kora kmal ungil a feeling er ngak el kirel el uasei. Ng mo ungil me ng, a ikel tekoi el mo metip, me a mo mesaod, a ulterekokl ng ngar er ngii a bo lekedmeklii er a, sel a kuk, a beluad er chelechang, ko telkib el omerechorech a beluu er chelechang, Me ng di kede medengei el uasei, ng ngar er ngii a, of course, a kuk ngodech el uldasu me a rechad el kuk omes er ngii el uasei. Sei a klengelel a community el di ker a. Uaisei. Kede mle mokl el kmo ikel soam. Uaisei. Ng diak me a kumdasu e ng medechel a kmal 10 el bung er kid. Uaisei. E kid a kmal mle ungil a discussion er kid er chelecha el afternoon. Me ak kudersii a 3 el bung el eko er kau el mo er a ikel kuk di soam el subject. Me a 3 el bung el mo er a Ngirmang e de bo dongesii me er a Ngak a lmuut el mo er a tekoi er a government el diak el, ak di melekoi a ikel program el mla tuobed er a, el uasei te mo meruul. E merekong e kora diak kudengei el uasei. Ngera a kmal mo purpose er ngii, me a lechub e ng kede mo remenges a result er ngii. Le ng diak el ngerang. Betok a ikel program el bla announce, e ng di announce el mo merek. Excuse me, e medechel el diak bo ltobed a report er a uriul el uasei tia el program a mle end el mlo ngar er a teletelel me ng ngar er a result er ngii me a debo de take care er ngii me ng ua ngerang, a lsekum ng melemolem el di problem e kede medengei el me ng kired el lmuut el mekerang. Example, a announcement er a clearance el kirel a mle kora rebulis. E kemiu kom mle sisel mo er a Ngatpang. Diak. Sel announcement er a clearance er a, ng mla mo 2 days el kurrenges er ngii. A kumekall er a mlak me tuobed. A uasei, ng mo er ngii a mekngit el bulis el omuchel er chelechang el mo lmuut er a August. Oi. E me ko a, le soak el kuk di ko mo check. Ng di sei kid a clear er ngii a sei a kumdasu. E uasei, te mo check a mlai el oltirakl a ikel ngar er ngii el llach el ngar er a babier er chelechang, el kirel a mlai, llechul a bekall me a safety er a mlai, me a rechad el telaol e omekall a mlai, ikei kid el tekoi a lullekoi. Me ng ungil e ng te uasei kede meruul er ngii me ng mo safe a rael er a Belau. Me ng kmal ungil tekoi. A di ko er a diak kudengelii a ikal mla mo merek el announcement me a ngerang. E diak a statistics el me tuobed me kede mes el uasei me ng ngera a melekedmokl er a uriul er tia el, tia klou el bulis a rechad er a beluu me te mo stop er tir me kede mo involve er ngii. Sebeched el orreched e te mo involve, sei a ki mo check er kau. Me uaisei, Moses, ng diak. E at one time e ng mlo er ngii a rule el uasei ng mekull a ikei. Ng unless el ngar er ngii a light er kau el diak lekard, ng ngerang, e ng sebechir el stop er kau el ngar er ngii a uchul. Ng di diak el sebechir el di stop er kau e check er kau. Ko a mla er ngii a taem el mlo er ngii sel issue. Ng diak kudengei el mo ngerang, ng diak a ta er a llach, ng di. Ak melekoi el uasei ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el dirk kumes el telemall er a tekoi er a mlai. E dirkak el bo le correct, le ngak tirka el omes el uaisei. E merekong e kid a tilobed er a llach me a ngerel Belau. E ng di kid a kuk mla mo melekoi er a ta er a tekoi, e dirkak bo lemerek a result er a ikei. El osisiu el subject. For example, tia kid. Kid kede kmal medengei, ng ngar er ngii a, diak kudengei el mo sel Open Government Act, a ikel babier el kede dirk meruul, e ng diak, ng di kid a ngar er ngii a statistics er a blil a bulis el olecholt el uasei ng kmal telael el di sel a mlai el ngar er a Belau el mla register. E merekong e tela dirkak el register. E a uchul ak nguu el uaisei, ng ngar er ngii a mlai el dirk merael er a rael el diak a plate er ngii. Diak kudengei el mo register, di diak lau plate. Me ng ngar er ngii a rael, mlai el merael er a rael el di bita a hotelel. E sei dirrek el kora meruul er a rolel a traffic. Me ng aikei, e a rebulis a diak el stop aika me a lechub el ngar er ngii a program el check aika el tekoi. Me dodengei el uaisei. Me a mla er ngii a amnesty, me uaisei, el uasei bem register a mlimiu er chelechang el mo er sei a kiobes a blsiu. E merekong e kemiu bem register. E dirkak el tobed el uasei me te tela tirke el dimlak el register a lebo er ngii a amnesty e te mlei. Bo dodengei, kuk mo mur a chimo el subject. Me ngak, ak di melekoi el uasei a bebil er a taem e aika el llach a deruul e diak doltirakl. Me ngak a kuk di uldesuek el uasei a kumdasu e ng ungil a lebo er ngii a ikei kid. Bo dodengei el uasei ng, kede kirel ker e aika uchul me kede meruul, ng ngar er ngii a belkul e mo choit a udoud er ngii. Le ng diak di el tekoi er a registration a mla clear er sei a radio me a ulak mo. Ng tekoi er a rolel a lease, me a rolel a food security. Kid a medengei el kmal ua ngera a klungel el kall a ngar er ngii er Belau er chelechang. Te mengerodech er a rolel a sales me a ngerang. Me a bo lemerek a 2 years er a mla e kuk lebo, me a lechub e ng 1 year el dul a sei. A result er tia el program el mlo target a rolel a omeruul sales me a ildisel a kall a mle ua ngerang me ng chelechang el kirel ker. Me a lebo el klou a rengud e dodengei el uaisei. Ng kuk di diak dodengei a deluut e a next el budget e te kmo kede mo omdois a udoud el mo er a state government e kede mo meruul a sales. E diak dodengei el kmo ng ngar er ngii a sales el mla meruul me a lechub e ng dirkak. Ng uaisei. Sei kid a point el kuk ngii el merekong. Okay. Diak, ngak a kmal di, ngak a soak el mo kmo kuk di kirel tia kid el tilobed a idelseb el uasei kede mla lmuut el mo er a chedal a Pacific Island Forum. A beluu er a Belau me aikel beluu er a Micronesia el six. El ngka kid el president. Tilobed el uaisei. Uaisei. Kede mla sign er a agreement el uasei kede lmuut el mong, le ng mla ikel bebil er a beluu a sel lokilengei er ngii sel deruchellel Belau me a Micronesia el uasei ng diak el sebeched el tibil el uasei omerreder a meliuekl er a delongelel aika el iungs, aika el beluu. E merekong e sel kuk becha el temam e kemiu a lmuut el nguu. Me sei kid te mla sain er a babier el uase, mo er ngii el uase, a omerreder a mo merael er aika el region, a Micronesia, me a Polynesia, me a Melanesia. Me a lebo er ngii a conference er a klukuk, a president e ke lmuut el kora tir a, ng kede mla. Ng diak, ng uaisei. Le ng tir a mla ungil. E diak di el uaisei. Aika el kldei el region, e merekong me sel lsekum ngike el mo Secretary General a tuobed a Polynesia, e mo er ngii a teru el ongeru el chad el tuobed a Malaysia me a Micronesia. Oh, okay. Me sel kuk rotate e mo uaisei. Sei kid sel blo er ngii a president er kid a medengei el telkib el mle merreder sel ngka a kekerei el chad e mlo soiseb er tia el mlo merek el rak. E di mlo soiseb er tia kid a ta er aikel tekoi er a beluu er a delongelel a beluu el rirellii. E oteklii a Micronesia me te mo kiuled me a Marshall me aika el ikang el uase kede tuobed. Me ng mla er ngii a ta el rak er chelecha el buil, e tia a taem el me kirir el tilobed. Me ngike el merreder er a Fiji, ngike el Prime Minister el mle general er a soldau, a ngke kid a kumes er ngii el ormurt er sei kid el chudelii sei kid el rullii sei kid el formula me a lechub e sei kid el telbiil el mlo sebechel el kongei er ngii, me kede mla lmuut el soiseb. Me ng kmal ungil e ng ua ikel sel metored a bechim me a lechub e metored a ngelekem el mo, e mo tmang, e merekong el lmuut el nguu el mei, me ng mla mo ungil me a kumes e ng. Ia, kede mo ungil er a beluulechad, a rechad er a Merikel me a rechad er a Siabal a chetil a dobrir el mo mereng a tekoi. Ng diak, ng di mesa, kid a euid el taem el oltobed er kid. Kid a diak di tekoi er a di mle modik. A kid a kilong mo kau a di mo el beluu el oltobed er kid er a delongelir tirka. El chad a kuk di delbar e de mla soiseb. Di dulii sei kid e se kid a klou er kid el. Oh. Mla mekekerei, sebechek el me kumtechei er kemam e ksal mereng a suliu. E ng aike el meklou a belkul el tekoi el kim kora melatk el cheldecheduch el tedei el kirel. E ki oumera el uase ng kangkei er a klengar er a rechad er a Belau el rokui. E ngak a omtechei er kemam me a mereng a suliu el kuk chelecha el sils el mo sebeched el me a cheldecheduch me sel mei el sandei, e aki oureng el uase ng mo sebechel a kambes el kuk me teloi er kemam. Me ngak a kom sulang, e sel mei el sandei. Ta.